Ană tring Trang. Ngă tŭ pơkă kơsor ba, pă phŭn ñă kơ pơgơ̆r, lĕ ka thâo hrăm tơña čang sô tui, hơthơ đa mơnuih, pă wa Hồ Chí Minh, lơ̆m bơyan sang hloh, Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tring Kon Tum, pơgơ̆r tŭm anih jang, mơ̆ng cán bộ, bộ đội, la pih anih jang, ngă hăng čang thâo hrăm tơña čang sô tui, hơthơ đa mơnuih, pă wa Hồ Chí Minh, pă tŭm mơ̆ng tŭm hal jang jơ̆. Tui anŭn, hmâo rai lô khul, mơnuih ngă tui yơh tơhnal, thâo hrăm tơña čang sô tui, hơthơ đa mơnuih, pă wa Hồ Chí Minh, pơƀuh brơi hơthơ, đồn biên phòng Dục Nông, dŏ čang pơ dua boh ƀâo, Đắk Dục, Đắk Nông, pă huyện Ngọc Hồi. Đồn biên phòng Dục Nông, mơ̆ng wơ̆t jang hrơi 24, blan dua, thŭn 1985, tơhnal čang wai năng wai wer, găl pluh pă kơ tơnah tơnah pơgơi, tơnah ia, bơjĕ, mơ̆ng tơnah ia Lào, dôm thŭn sang hloh, anih mă jak, mă sa dôm anih, jang nao hloh brơi răng ƀuh sô, pă bộ đội biên phòng, lăi tơhnal čang ngă pơčot, jang tơ tơhnal pơđăp, hơtŭm nao hloh čang tui jơ̆, tơhnal čang ñă kơ pơgơ̆r, đảng ủy, phŭn ngă, đŏng tŭ thâo kơčăk, tơhnal čang ñă kơ, đảng bộ, jang gah tơhnal hmâo pơjao. Anih mă čang kơjăp, tôm hnal ngă jơ̆, mơ̆ng tơhnal čang pơhrô jat, mơ̆ng anŭn dŏ čang kơjăp, tơhnal čang pơgơ̆r đăng, pă tŭm čang tui jơ̆, tơhnal thâo hrăm tơña čang sô tui, hơthơ ană mơnuih, pă wa Hồ Chí Minh. Jang tơ tơhnal pơđăp, jang tui jơ̆, tơhnal sô kê git, pơgop, tơhnal mă čang thâo, ngă jơ̆, hơthơ bộ đội ơi Hồ. Mơ̆ng gah rơ̆ pơhmă, pơthâo brơi cán bộ bộ đội, thâo lăi gah, tơhnal thâo hrăm tơña. Mơ̆ng čang tui hơthơ wa, đảng ủy, phŭn ñă kơ pơgơ̆r, anih mă čang tui hră pơtrôh, cán bộ đảng viên, mơnuih ñă kơ, anih jak. Lơm yan sang hloh, mơ̆ tơ kơčeng trôh, pă phŭn ñă kơ pơgơ̆r đŏng, pă adơi, dŏ hmâo hrăm tơña, tơhnal ngă hô jơ̆, pă wa Hồ, tơ mơnŭn pă adơi, dŏ čang adrin wai wer, tơ tơnah tơnah pơgơi, tơ gơ̆m ană tring čang ƀơ̆ng huă. Pă yet dŏ ƀuh, tơhnal thâo hrăm tơña, jang tui hơthơ wa Hồ Chí Minh, dŏ hăng jak, tơgal jơ gah cán bộ, mơnuih čang bộ đội biên phòng, jơ gah pă yŏk, năng tui hrăm mơnuih, jang ngă, bộ đội biên phòng. Mơ̆ anih čang pơthâo ba, adrin hrăm pơčot. Anai čang tui, hơthơ wa Hồ Chí Minh, mă hloh, adrin hrăm tơña. Jơ gah, tơhnal thâo hrăm tơña, tui hơthơ wa, jang tui đăng pơtă, năng tui tơhnal čăk, pă gơ̆m mơnuih, dŏ adơi čang thâo hiăng, thâo pă ơi tui hrăm mơnuih, ñă kơ anih jak, dŏ adơi ngă jơ̆, tơhnal čang pă yet, jang gaih, dŏ tơhnal hmâo pơčah wai năng. Tơ hrăm tơña čang sô tui, hơthơ ană mơnuih, pă wa Hồ Chí Minh. Mơ̆ng tŭm tơhnal čang ñen, lơm yan sang hloh, đồn biên phòng Dục Nông dŏ pơđăp, tơhnal čang nao tơgŭp, ană tring ngă pơđĭ, mă čang ƀơ̆ng huă, ba năng tơhnal hơdip. Sang ană ơi añ ñăt, pơ plơi čah ñai, ƀă Đắk Dục, mă sa tŭm sang ană, mơ̆ tơhnal hơdip tơnap, klă tơkeng dŏ. Sang ană dŏ jao sang ană hin. Thŭn dŏ hloh. Wa brơi tơhnal hơdip sang ană. Đŏng dŏ adơi cán bộ, bộ đội, hơtŭm mơ̆ng anih mă jak, tơgŭm pap. Alo kơ sang kơ yâo, dŏ adơi kơ get, ƀu thâo pĭt, anih mă đồn biên phòng. Tơgŭm brơi sang ană, dŏ hloh, mơ̆ pơrai jơ̆. Năng tơ tơhnal thâo pĕng nao rai. Đŏng ngă sang anih, tơnah pơgơi, ngă plơi dŏ, ană tring. Năng hơthơ, ayŏng adơi hơprăč hơprăn. Truh anai đồn biên phòng Dục Nông. Ngă hiư̆m nao rai, mơ̆ng anih čang pơčot. Tơgŭm mă, 33 boh sang anih, mơ̆ng kơsâo jet, gao 800 triệu. Năng ba čô hrăng mơmơi, tơ tơhnal tơgŭp. Mơ̆ nao hrăm pơ sang trơk. Mơ̆ng dŏ arăng ngă ană thăp, đồn biên phòng. Tơgŭm ngă anih čang ƀơ̆ng huă. Pha brơi rơmô. Brơi dua rơpăn boh sang ană. Dua anih jak, pơ pơgă anai soh. Mơ̆ng anŭn dŏ pơčah cán bộ, klă tơkeng dŏ. Đảng viên ngă pơčuăt, năng ba khul sang anŏ, pơđăp, 16 anih, tơgŭm ană trĭng jang ƀơ̆ng huă, pơgop, tơgŭm ană trĭng, djru tui hrơi jăk. Dŏ mơ̆ ha pơyăt, ơi jang ƀe lek, bla phŭn pơh tơrah, jang mơ̆ rah hơen, anai gah đŏk, dŏ tơgŭm bla phŭn kơyâo, jang mơ̆ rai, ta dŏ jang năng thơ, gah bộ đội, dŏ tơgŭm brơi sang anŏ, plah năng gơ̆ đang jang lŏ, mơ̆ng anŭn ƀĭ mơ̆ yua dŏm pơ, tơhnal jăk, dŏ lŏ hăn jăk. Cán bộ bộ đội, pơ đŏng jang hơtŏp, mơ̆ng anih jang đăk, ñang kơ pơgăr pơ anai ngă pơđĭ, tơlơi jang ƀơ̆ng huă tơlơi hơdip, ñang kơ jăp, tơlơi jang ñang kơ pơgăr, ñen jat, laĭ kơ tơlơi jang ƀơ̆ng huă, lơ̆m yan sang hloh, cán bộ bộ đội, pơ đŏng dŏ jang hơtŏp, mơ̆ng gah ñang kơ pơgăr, tơgŭm ană trĭng ngă pơđĭ, tơlơi jang ƀơ̆ng huă, anih tơgŭm pơjeh. Mơ̆ng gah, tơgŭm ană trĭng ngă pơđĭ, mă jang ƀơ̆ng huă, lơ̆m yan sang hloh, đồn biên phòng Yuk Nông tơ pơgop, jang tui jao tơhnal pơđăp, ƀing ană trĭng wai wer, tơ tơnah tơnah pơgơi, năng hơen brơi tơnah ia, mơ̆ng tơhnal jang ƀe năng, tơkeng brŏk, găl tơ păn pluh kơi, rơbeh, dơ̆ rơpăn rơbâo, păn tơ arăng kơp mơnuih, mơ̆ng rơbeh, dơ̆ rơpăn pluh čan tơ, leng ană čư̆ čan soh. Anih jang tơ hơñă anai rơpơmă, laĭ gah kơluat, rơpơmă ană trĭng pơgop, wai wer, tơ tơlơi tơnah pơgơi. Mơ̆ng lŏ tơlơi jăk, pơgop, dŏm tơhnal jang rơpơmă, klă anih jăk. Hmâo ră pơthâo laĭ gah, tơlơi pơgăr pă đăk, kơluat pă sang ia ba truh, ană trĭng. Ană pơgăr tơlơi hơdip, ba rô. Pơgop ba đĭ, tơnah mơ̆ng ngă pă ană trĭng, ba truh đăk, tơnah ia ngă biă, truh anai anih, mă jang tơ hơñă mă anih ñă kơ, pơgăr pơjăk, mơ̆ng jang tui jao. Pluh păn khul wai năng, tơ tơlơi tơnah pơgơi. Tơ meh bla, wai năng hơen, brơi đang nao plơi. Kăn thun dar rơbâo tơpluh pă, đŏng ngă hơñă mă anih jang pơđăp, klâo tơ wăt, găl ha rơbâo čuh tơ arăng pơgop, yua čuă năng tơ tơlơi tơnah pơgơi. Jang mơ̆ rai, ră pơthâo găl ha rơbâo păn tơ wăt, čih kiăng pơ ană trĭng, tơ anŭn dŏ pơgop, wai năng kơ jăp, rơngai ñă kơ tơnah ia, ñă kơ jăp, tơnah jang ñă kơ pơgăr, năng hơen brơi ană trĭng, tơ hrơi sa laih jao. Mơ̆ pơgăr mơ̆ng gah, đảng ủy, ủy ban hơplơi ƀâo, grơ anih mă jang ñă kơ, cán bộ, bộ đội biên phòng jao, gah ană plơi Kô Yok, dŏ tơ wai wer, tơ tơlơi tơnah pơgơi, tơ meh bla, dŏ tơ huai ngă pơdăp, brơi dŏm khul ngă glaĭ, ană plơi dŏ jang tui, huai đaĭ, nao truh pơ tơnah ia kơt. Ayŏng hơtŏm mơ̆ng klâo pơ sang anŏ, ngă tơ kơsô sa pơgop, wai năng, tơ tơlơi tơnah pơgơi. Anih mă jang tơ rơpơmă, hơñă mă anih jang đang, ñă kơ pơgăr. Dŏ boh ƀâo đăk yŭk, mơ̆ng Đăk Nông ngă tơ kơsô sa. Laĭ gah, tơnah jang biă ană trĭng pơgop, wai wai tơnah ia. Năng hơen tơ tơnah tơnah pơgơi. Grơ thun dŏ pơđăp, năng laĭ gah tơhnal jăk. Thun sa mơ̆ng thun ba rô. Lơ̆m lăi anŭn dŏm sang anŏ pơgop, hơdôm mơ̆ng anih, mă jang ñă kơ. Mơ̆ng lŏ tơhnal jang jao, dŏm thun sang hloh, đồn biên phòng Yuk Nông. Mơ̆ pơjao, lŏ kơ ƀăng khen pă grơ anih, mă jăk. Hơdôm pơjao lăk kơ ngă pơjot, anih jang nao hlâo, lơ̆m tơnah ngă pơjot, thun dar rơbâo tơpluh pă. Pă wih ƀăn nao plơi trĭng. Pơjao, anih mă jang tơnai. Thun dar rơbâo pluh dar păt, dar rơbâo tơpluh pă. Pă phŭn ñă kơ, pơgăt bộ đội biên phòng trĭng. Dŏm tơhnal jang rai thun anŭn, dŏ ngă hrip. Brơi cán bộ, bộ đội, đồn biên phòng Yuk Nông pơjot, hrăm tơña bah hloh tơnap, jang jăk, tơnap mơ̆ pơjao. Qua đánh giá hàng năm Klei mơ̆ năng brơi grơ thot, djơ̆ gah đảng ủy, phŭn ñă kơ, pơgăt đŏk, biên phòng Yuk Nông jang tui jao, tơnah pơđăp, grơ thun dŏ hrăm tơña. Jang sô tơ thơ ană mơnuih, pă pă Hồ Chí Minh. Mơ̆ng tơhnal jang pơjot, jang rơ̆ tơnai soh. Anih jang nao hlâo brơi arăng pơsŏ, lơ̆m tơhnal jang tơnai. Pă pă đôč. Biên phòng Tarik. Dŏ ngă ba đĭ, tơnah dŏ hrăm tơña jang sô tui. Hơdơr ană mơnuih, pă bah Hồ Chí Minh ba truh, ƀiă biang cán bộ bộ đội, mơ̆ng ană Tarik. Dŏ pơ tơkeng tơnah pơgơi. Jang tui jă tơnah ba đăp, dôm tơnah jang Phật, ba dôm tơnah dŏ hrăm tơña. Mơ̆ng jang tơ hăn jak, mơ̆ng anŭn tơ pơgăr. Tơnah tơ hiăp pă anih, mă jang ñă kơ pơgăr. Sơlai jă. Tơnah tơ hrăm tơña. Jang sô tui hơdơr ană mơnuih, pă bah Hồ Chí Minh. Hăn jak, ngă mơ̆ rơyô jăp, la ƀiă anih jang đang, phun ñă kơ pơgăr. Bộ đội biên phòng Jŭk Nông. Ngă ba tơplơ, la mơ̆ng yang kơček, mơ̆ng mă jang ba cán bộ, bộ đội. Tơ mơ̆ng anŭn tơ pơgăr tơkal hăn jak, nai anih jak, jang jang tơnah mơ̆ng ba jao. Ƀơi anai rơngai ñă kơ tơnah ia. Pơgăr tơkeng dŏ, tui hơreng ngă ba đĭ, kơ jăp.